Ju ju patturu turu, gottal Pejattol hulle bore. Mui Hollywood Changma, Tipra Motha party-r toppettun Pejattol constituency bore represent guribar jangor. Tipra Motha toppettun more MLA-tte dara guri de oye. Ecche di tin din dhorine mui Bidhan Sabha bidire bibhinno manujo loge jogajog gorongor, door to door campaign gorongor. Ar se door to door campaign-ot onek onek positive result mui pangor. Mo loge amar block president amar Biman Chakma te uposthit age. Ama loge amar idugor Pejattolor sunamdhonyo je retired IAS officer Pratap Chakma age. Amar sub zonal chairman Sudhir Chakma age. Se loge amar TWF-or president Mira Chakma age. Ar gottal amar loge bekkun YTF-or Sadhan Chakma. Amar hub jubo neta, youth leader Rajiv Chakma age, se loge Jiten Chakma hoite bekkun amare more bol dedon, amar Omor bhaibo age, bekkune more mon dinei din ret ek guri don, sahajjo gotton. Ar mui aja ragang, mui hamakkai mone gorong amar ei je porishroman bifol no jebo. Pejattol hulle bore mui onurot janim, ejette 16 tarik Tipra Mothar je manuchchore vote-or dara gocchon, mane more, jate bekkune ek somare egottore ashirbad dinei jate Bubagrar je bicchechan siyanore jate ragei don, jate agami dinot ami Tipra Mothar toppettun Pejattolanore represent gori pari, ar Pejattolanore ekkan nuo ekkan rup di pari, je jinissan bigoto hono national party-r khomota thakakalin sombhob noi, sei jinissan ami goribar sei. Bekkunore hojoli gorim, ejette 16 tarik, jate bekkune harore no dorinei, no lajenei, alsi no gorinei, jate je jar vote kendrot jenei bekkune vote donnoi ebong amar Bubagrare jate sahajjo goron, jate Bubagra amar gottal Pejattol hulle bore sohojogita gori pare. Ju ju patturu turu.